မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ဝၼ်းမႄႈ သႅင်ယိင်းၵေႃႈ မႃးႁဵတ်းၶဝ်ႈၽၵ်းလဵင်ႉပေႃႈလႄႈတင်းမႄႈၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶႃႈလူး ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢွၼ်ပေႃႈဢွၼ်မႄႈၵႂႃႇလႄႇတၢင်းလႂ်ၽွင်ႈၶႃႈ။ ၶမ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေႁဵတ်းၵိၼ်ၶဝ်ႈသွႆးၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ တိုၵ်ႉၶူဝ်ႈဝႆႉၵိရိယႃႇမၼ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ ၵူႈၵေႃႉ။ ၵိရိယႃႇၶႄႈၶဝ်ႈသွႆးၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵၼ်ၽွင်ႈၶႃႈ။ သႅင်ယိင်းတႄႉတႄႉၵေႃႈ တေၶူဝ်ႈၽၵ်းမီႇမၼ်းဢွၼ်တၢင်းၶႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ တေမႃးဢုပ်ႇလေႃးမၢၵ်ႇၶိူဝ်သူမ်ႈ ႁႂ်ႈမၼ်းဢုၼ်ႇဢုၼ်ႇၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ တေၵိၼ်ဢသၢၵ်ႈလွတ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းၶႄႈတႄႉ တေဢမ်ႇသႂ်ႇၼိူဝ်ႉသႂ်ႇပႃၶႃႈ။ ၶဝ်ႈသွႆးၼၢၵ်ႇၼႆႉတႄႉ ၶႄႈမၢၵ်ႇၶိူဝ်သူမ်ႈၵူၺ်းၵေႃႈ ဝၢၼ်ၼႃႇယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ၶဝ်ႈသွႆးၼၢၵ်ႇလၢႆးၶႃႈၶႃႈ။ ၶဝ်ႈသွႆးၼၢၵ်ႇလၢႆးၶႃႈၼႆႉ သဵၼ်ႈမၼ်းတေဢူၼ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၢႆမၼ်းတေႁွမ်ၶဝ်ႈၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ၵဵဝ်ႈမၢၵ်ႇၽိတ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းမၢၵ်ႇၽိတ်ႉၶူဝ်ႈ ႁဵတ်းၼမ်ႉမၼ်းႁွမ်ၸိူင်ႉၼႆပႃးႁေၶႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ တေမႃးၵပ်းၸွမ်းထူဝ်ႇၽူႈၶူဝ်ႈဢွၼ်ႇ ႁွမ်ႁွမ်ဝၢၼ်ဝၢၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉဢမ်ႇၵႃး သမ်ႉတေမီးမႃးထႅင်ႈ ၽၵ်းသူမ်ႈသၢၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽၵ်းသူမ်ႈသၢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဝၢၼ်ၼႃႇၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈလႆႈၵပ်းၸွမ်းၶဝ်ႈသွႆးၼၢၵ်ႇ ၶဝ်ႈသွႆးၼၢၵ်ႇလၢႆးၶႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးၵိၼ်ၸွမ်းပေႃႈၸွမ်းမႄႈ ၸွမ်းပီႈၸွမ်းၼွင်ႉၼႆႉၵေႃႈ တေၵိၼ်ဝၢၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးၼင်ႈၵိၼ်ၵၼ်ယဝ်ႉၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ပေႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉသမ်ႉတေပဵၼ်မႄႈၵူၼ်းႁၢင်ႈလီၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉတေပဵၼ်လုၵ်ႈမၢဝ်ႇၵူၼ်းၼႃႈႁၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွင်ႇၼႃႈႁၵ်ႉၶႃႈႁိုဝ်။ ၼႃႈႁၵ်ႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်မႃး လၢၼ်မၢဝ်ႇၵူၼ်းလဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႉၼႆႉသမ်ႉတေပဵၼ်ပေႃႈလၢၼ်မၢဝ်ႇၶႃႈ။ ၵေႃႉၼႆႉသမ်ႉတေပဵၼ်ပေႃႈၶွင်လုၵ်ႈၸၢႆးမၢဝ်ႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉတေပဵၼ်ၼွင်ႉဢွၼ်ႇၵူၼ်းႁၢင်ႈလီႁဝ်းၼႆၶႃႈ။ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၶမ်းၽွင်။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ဝၢၼ်ႇၶဝ်ႈသွႆးႁဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵူႈၵေႃႉ။ ၸွင်ႇမၼ်းလႅပ်ႈဝၢၼ်ၶႃႈႁိုဝ်။ သႂ်ႇၶႄႈမၼ်းၵႂႃႇယဝ်ႉၵေႃႈ ၵိုတ်းလူဝ်ႇၶူၼ်ႉၵူၺ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်တေၶူၼ်ႉတႄႉ ဢမ်ႇၶူၼ်ႉၼႄၵူႈၵေႃႉယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵူဝ်ၼမ်ႉလၢႆးပုၼ်ႈၼႆၶႃႈ။ ၵူပ်ႉၶူဝ်းၵေႃႈ တေဢုပ်ႇဢုၼ်ႇၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶႃႈလူး ၸွင်ႇမိူဝ်းၵိၼ်ၶဝ်ႈၵုမ်ႇမူႇ ပေႃႈလႄႈတင်းမႄႈၶႃႈႁိုဝ် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ မိူဝ်းၵၼ်ႇတေႃးပေႃႈမႄႈသေ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူဝ်းၵိၼ်ၶဝ်ႈၵုမ်ႇမူႇ မိူဝ်းမွၵ်ႇႁၵ်ႉပေႃႈႁၵ်ႉမႄႈၸွမ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႉၼႆႉသမ်ႉ တေပဵၼ်ၼွင်ႉသၢဝ်ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ဢဝ်လုၵ်ႈၵဝ်ႇၼွၼ်းသေယဝ်ႉလႄႈ လႆႈမႃးၵိၼ်တူၵ်းလိုၼ်းပိူၼ်ႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးထႅင်ႈ လၢၼ်မၢဝ်ႇၵူၼ်းႁၢင်ႈလီ လၢၼ်မၢဝ်ႇဢွၼ်ႇဢွၼ်ႇႁဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈလဵၼ်ႈတႄႉ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၼွင်ႉၽၢမ်း။ ၸိုဝ်ႈတႄႉၵေႃႈ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၸၢႆးဢွၼ်ႇသႅင်ႁၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈတႆး လၢၼ်ၸၢႆးမၢဝ်ႇၵူၼ်းႁၢင်ႈလီ ၵေႃႉလိုၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႉလဵၵ်ႉႁေပိူၼ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ ၵေႃႉၼႆႉတႄႉ။ ပေႃးၶႃႈၵိၼ်ၶဝ်ႈသွႆးၵၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ပႃးၵၼ်မႃးၵၼ်ႇတေႃးပေႃႈမႄႈၵူၼ်းထဝ်ႈၶႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇပၢႆးယူႇလီပေႃႈမႄႈ ပေႃးတေလႆႈၵႅၼ်ႇၶႅင် သႅင်ယိင်းၵေႃႈ တေသိုဝ်ႉၼမ်ႉမၢၵ်ႇမႆႉ 125 မဵဝ်း မႃးၵၼ်ႇတေႃးပေႃႈမႄႈၵူၼ်းထဝ်ႈ ၼႂ်းဝၼ်းမႄႈၼႆႉၶႃႈ။ မႄႈၵႃႉ ၼၢင်းၶမ်းသႃႇ မိူင်းၵိုင်၊ သႅင်ယိင်း ထုင်ႉဢူးပႄႇ။